K'amtzawch, lajori tiqawil choltz'ib' re qatzijb'al. Tiqawil kib' nuk'ultz'ib', jinon kib' nuk'ultz'ib' wijtz'ut. Buen día. Conozcamos el alfabeto uspanteco y su clasificación. Aprendamos dos consonantes compuestas simples y dos consonantes compuestas glotalizadas. Nuk'ultz'ib', consonantes compuestas simples. Ch, che', chaj, chajal, chuchek. Tz, tzur, tzam, tzu, tzojtzoj. Nuk'ultz'ib' wijtz'utaq, consonantes compuestas glotalizadas. Ch', ch'ub', ch'ek, ch'uch', ch'uk'. Tz', tz'isik, tz'il, tz'i', tz'unun.